Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m đei kơ dôm tơdrong hơpơi wă păng tơdrong kơnhăm wă druh kiơ̆. Lu bơ̆n proh hơmet tơdrong jang, hơmet rim kơnao yak păng chang hơmĕng tôm tơdrong gô druh kiơ̆ trŏ thoi chang gô. Mă lei mưh lăp mă đei adrin đĭ jơhngơ̆m, trong năm tơ anăp oei ưh ti mă đei truh ƀơ̆t yơ. Dôm kơplah thoi noh, lu bơ̆n ƀônh kơ bơ̆l hăl păng jet kơdih, yua kơ liơ Kră Yang ưh kơ tơgŭm bơ̆n, ưh kơ ăn dôm tơdrong truh trŏ thoi bơ̆n tơchĕng. Noh jơ̆ kơplah Sư wă tơƀlŏk kơ lu bơ̆n hŏk iŏk tơdrong achăng tơdrong proh hơmet đơ̆ng kơdih, wă lui gơnang lăm trong yak năm păng trŏ jơ năr đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, năr mă 20 khei 1, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Felix Kwabena Donkor, kơ̆l ƀai: Kơplah tơdă hơmet hơdrol ưh kơ đei thoi kơ chang hơmĕng. Kră Yang wih lăng tơ sư păng khan: Năm bĕ, yua hăm jơhngơ̆m pran kơtang ih đei bơih năm dŏng pơklaih lu bơngai Israel đơ̆ng ti kon pơlei Midian. Hăm trŏ Inh oei wơh ih năm dah ưh? Lu Ƀok Sek Tơlang chăl 6 trong 14. Đĭ đăng bu kư̆m đei kơdih minh tơdrong hơpơi wă dah minh tơdrong kơnhăm ayơ 'noh lăm chăl arih. Ƀok jang gah đon tơchĕng Abraham Maslow pơma khan: Pơm kơdih hơmet kơdih kâu jơ̆ tơdrong kăl yua kơjung hloh đơ̆ng kon bơngai. Mă lei wă hơtŭt ƀơm truh tơ tơdrong 'noh lei athei adrin lơ tơpă. Bơ̆n đei proh hơmet dan tơdrong kơnhăm wă yak năm tơ anăp. Mă lei dôm kơ tơdrong thoi wơ̆ pran kơdih kâu, ba ăn jơhngơ̆m pran dah tơgŭm tơdrong đei yua 'nao wă jing minh tơdrong bơ̆ jang gah chŭn mir đei yua, yua kơ layơ kư̆m đei lơ bơngai chă truh. Bơngai nai kư̆m đei pơma hơnul khan anih pơsat jơ̆ anih mơdrŏng tih hloh teh đak. Yua kơ ala dôm kơ pơsat noh jơ̆ lơ tơdrong gô đei yua, đon tơchĕng păng tơdrong hơpo ưh ti mă layơ đei pơm, lu sư đei lôch hơdai hăm dôm lu bơngai ƀĭch lăm noh. Lu sơ̆p hla bơar hơyă lăm tơdrong hŏk gah wơ̆ pran akâu jăn ngăl kư̆m dăr kơ minh tơdrong juăt dêh: tơlĕch tơdrong kơnhăm, lăng kơdih đei kơ dôm tơdrong pran gah tơdrong kiơ, klah asong kơ dôm tơdrong kơnhăm jing dôm kơnao iĕ. Na kư̆ kơ năm tơ anăp đơ̆ng minh kơnao tŏ sĕt wă kơ gơh đei tơdrong tih hloh. Mă lei gô đei kơ dôm kơplah mă bol đei adrin đĭ jơhngơ̆m, dôm tơdrong oei ưh kơ đei wơ̆ pran. Bol dan tơdrong kơnhăm, klah asong tŏ sĕt tơdrong jang, pơtơm bơ̆ jang, na tôm tơdrong đei wơ̆t dơ̆ng tơ anih blŭng a. Phŏ bol kư̆m đei drŭt tơrŏng, mă khan bơ̆ jang pơnam dêh. Păng 'noh trŏ jơ̆ kơplah bol athei jet kơdih kâu: Rŏ lăng Kră Yang oei ti mă đei lăng dôm nơ̆r bơtho wơ̆ pran gah kơdih kâu mă inh đei chơchă hơmet? Kră Yang khan: Đon tơchĕng Inh phara kơ đon tơchĕng lu iĕm, trong lu iĕm phara kơ trong Inh. Plĕnh kơjung hloh kơ teh dang yơ, na trong Inh kơjung hloh kơ trong lu iĕm, păng đon tơchĕng Inh kơjung hloh kơ đon tơchĕng lu iĕm kư̆m dang noh. Êsai chăl 55 trong 8 păng trong 9. Lơ wơ̆t, lu bơ̆n lăng tơ anih ƀơ̆t hơnăp măt, na ơh sơngon, lăp yua kơ ưh kơ đei gơh ƀôh tơdrong lăng ƀôh đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Đei kơ dôm tơdrong kơnhăm dah hơpơi wă nhen thoi 'lơ̆ng rŏ, mă lei truh tơ tuch luch gô pơrăm lu bơ̆n. Kơdih Kră Yang gô pơdơh lê̆ dôm tơdrong proh hơmet noh. Kơplah noh, dôm tơdrong truh rŏ lăng ưh kơ trŏ tŏ sĕt hloi, phŏ kư̆m pơm kơ lu bơ̆n mơn ƀôh ưh kơ tơpăt. Mă lei trong yak năm ưh kơ tôch đơ̆ng Sư ling lang hloh kơ dôm tơdrong tơchĕng kơđeh đơ̆ng lu bơ̆n. Dah ưh kơ hlôh tơdrong 'nâu, lu bơ̆n ƀônh kơ bơ̆ jang hăt hot wă tơgŭm Kră Yang. Lei lăi thoi yă Sara, đei athei ƀok Abraham ƀĭch hơdai hăm đĭch đam drŏ kăn sư wă kơ đei kon pơtrơp adrĕch. Păng tơdrong đei yua lei bu kư̆m băt, dôm tơdrong đei ưh kơ trŏ thoi wă. Gideôn kư̆m đei hŏk iŏk tơdrong hŏk 'nâu. Kơplah Kră Yang khan athei sư tơjur khul linh đơ̆ng 22000 bơngai tơjur lăp pă 300, wă tơblah hăm khul linh Madian pran kơtang. Hăm tơdrong hơmet tơdrong tơblah păng tơdrong đei tơmam tơblah chăl 'noh, tơdrong athei 'noh tơpă năm tơplơ̆ dơ̆ng kơ tơdrong juăt. Ưh kơ đei rŏ kơ gơh gei dah đei tơdrong hơmet tŏ sĕt hloi. Nhen thoi minh tơdrong jang ưh kơ trŏ thoi noh. Mă lei tuch luch trŏ kơ trong tơplơ̆ kơ chăl arih noh đei ba truh tơdrong kĕ jei tih. Lu bơ̆n kư̆m kăl kơ athei 'blŏk dôm tơdrong hơmet pơ'lơ̆ng đei jơ̆ 'lơ̆ng păng kăl dêh, thoi hla ar ƀăng hŏk, gơh gei, tơdrong gơh jang dah dôm tơdrong pơgơ̆p. Mă lei tơdrong ăn đĕch păng tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Ƀok Kei-Dei noh bơih jơ̆ tơdrong pơkăm ăn kơ tơdrong kĕ jei păng tôm mah tơpă lăm tơdrong bơ̆ jang kư̆m thoi lăm chăl arih lu bơ̆n. Đei kơplah jơ lu bơ̆n ưh kơ hlôh kơ tơdrong Kră Yang oei bơ̆ jang, mă lei ưh kơ yua kơ noh na lu bơ̆n athei hiơ̆k pơngơ̆t dah ƀôh kơdih hiơ̆ kơ wơ̆ pran. Dah kơplah đei yua ưh kơ thoi kơ dôm tơdrong kiơ kon bơngai ngăl chang hơmĕng. Tơdrong gĭt kăl jơ̆, lu bơ̆n athei ling lang chơchă tơdrong đơ̆ng Sư wă, păng lui gơnang tôm lăm trŏ jơ năr đơ̆ng Sư. Đei Kră Yang oei hơdai, noh trŏ jơ̆ tơdrong hơmet lê̆ đơ̆ng tơdrong kĕ jei, yua kơ Sư pơm kơ dôm tơdrong jing 'lơ̆ng rŏ lăm trŏ kơ jơ năr Sư đei hơmet. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, đei dôm tơdrong jang kon adrin đĭ jơhngơ̆m, mă lei oei ưh kơ ƀôh đei yua thoi chang hơmĕng. Apinh tơgŭm kon băt pơdơh, mơ̆ng kơtơ̆ng, păng lui gơnang anih trong yak năm gơh gei đơ̆ng Ih. Apinh bơtho kon pôk Ih tơ adrol hloh lăm tôm tơdrong kon bơ̆ jang, păng yak kiơ̆ trŏ jơ năr Ih đei hơmet ăn bơih kơ kon. Dah kon mơn ƀôh gleh lap dah bơ̆l hăl, apinh tơ'blŏk kơ kon khan Ih oei chông anhăk kon truh tơ dôm anih mă đơ̆ng kơdih akâu kon ưh kơ gơh pơm thoi yơ wă truh. Kon apinh pơjao chăl arih kơdih lăm tơpang ti Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, athei pôk Kră Yang tơ anih 'măn blŭng a lăm chăl arih, păng Sư gô chông bôl truh tơ dôm anih mă kơdih jơhngơ̆m pran bôl ưh kơ lah sơ̆ gơh pel truh. Rŏ lăng, bôl ưh kơ hlôh đĭ tôm tơdrong Sư oei bơ̆ jang. Mă lei, athei lui khan dôm kơ yak năm Kră Yang hơmet đei trŏ trong bôl truh hăm tơdrong 'lơ̆ng rŏ hloh. Dah bôl chu yom kơ tơdrong Kră Yang wă kơpal hloh, Sư gô hiơ̆k kơ đĭ tôm tơdrong oei đei kiơ̆ thoi trong hloh kơ dôm tơdrong bôl chang gô. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơna kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bôl.